Acha, ju ju bekkunore Changma Times-ottun. Te mui loge agong Durjyo Dhan Chakma. Te ecche ami hobor peye Chakma Autonomous District Council-ot mane ekdom unbelievable gurinei, ekdom bicchej no jeye gurinei ekkunu arekko sorkar change obatte jar. Te bottomane ekkunu ejo song age BJP lead gorer ekkunu sorkar bo, amar CADC sorkar bo. Senotte ekkunu je ami ek di dino akkene je ami delong ekkunu hoyekjon, atto jon MDC je ekkunu ZPM-ot somar bottun doi. Seno karone mui iyenor moddhe hi oi pare, aro ecche BJP lead government, jibe ekkunu lead gorer government-o, idu CADC government-o, hi karone mane iyen or, seno bele ami ecche district president age, aro tarar kariyakatta, hamjari agon ecche. Senotte mui Angmulimottun amar BJP-r Chakma Autonomous District Council-or district president-ore Angmulim tore mui patturu turu janang. Ecche je somoibo, tomar je mulloban somoibo je ecche amar Chakma Times-ore do. Te mui ekkunu hobor pette sembe olode, pottomot olode mui hobor pette sembe ekkunu je bottoman BJP sorkare je hi honde sorkar gorer, te hi karone mone goroj tui ecche attobo MDC tomar party-tun tumi arela, mane senor hi karon obare, ekkena hobor pette sebong? MDC bana attobo noi. Ecche serbo jeyondoi, acha, okay. Atto ser 12. 12. Total mane, okay, 12 bo MDC jeyondoi. Mui mone goronge main karonan olode tara internal conflict. Bishesh gurinei MDC gune sande olode tara saguri didak. Te amar CM sahab, Dangu Molin Babu, te jittur pare mane sindi control guribar sai. Saguri dibar, karon enokke situation-ot betone no huloi, prai more than 4 months betone no huloi. Te se karonottun ama CM sabe financial control guribattei, mane jene administration dol thai, se karonottun saguri te no de, allow no gore sini. Te bagi MDC gune nitto saguri saguri magon, se karonottun mui mone gorong main karon olode siyen. Acha. Te ekku arekkan hobor pette sebong olode, jahate ami dekke jokkene nahi election, MLA election, aro hi honde MDC election-ot do onek dega jai hi honde campaign gotte. Te iyenor agediyo do mane iye financial crisis elo, jokke MNF-e iye sorkar gocche. Sokkene election campaign-ot ami suno je specially BJP-tun hoide olode, hi honde se, bottoman jodi tumi BJP government jodi banei di paro de oi, public-ore je tumi hoyo, e financial crisis, iye, crisis ani jini age, je financial iye age, iyeni bekkani ami jiddur pare iye guribong, chesta guribong. Te iddur pojjonto je ecche ole 4-5 mas olli je government-or, toma BJP pocket-tun mane huddur song chesta goccho e financial crisis ani jini problem age, sini mane solve guribatte? 4-5 mas do noi, mone gorong olode jat guri executive committee oye dhurinei 3 mas, acha, okay. Sorkar bo 3 mas. Acha, okay. Te je financial crisis jini oyegoi, bishesh gurinei salary sombonde ai CADC-r, siyen do BJP party-ye create no gore. Siyen gocche de judo party-ye led by MNF. Bishesh gurinei olode responsible olode MNF. Te jehetu tara gocchon, tobe se financial crisis-an ami bile okkore ani di paribong, ani dibong, senokko gurinei hono iyet ami no hoi. Hintu chesta guribong hoye. Jehetu sen finance, bishesh gurinei salary hetto, mane se iyegani ande ekkena hoyekkani systematic iye age. Te gotige ami jokke BJP sorkar oye, sittun dhurinei ami boi no thei. Mane always hinang hoide chesta gocche. Te hi, pottom ami Delhi jeyei, Delhi jenei jei, Delhi noi, sorkar goranar poredi Amit Shah ji hinang hoide Aizawl-ot ecche. Aizawl-ot ejanar pore te ette somoy mane amare hoi padeye. Mane ami Aizawl-ot jenei ta loi milongoi. Redo Sombagomai ikko amar probar ibo phone gocche, hoide Amit Shah ji PA bo phone gocche, mane tumi nahi Aizawl-ot Amit Shah ji loi hamakkai mil lagi. Te senok gurinei ami accordingly ami Aizawl jeyei. Te Aizawl jenei jei Amit Shah ji loi ami mili oi, te amar se problem ani bepare hoyei, salary-t no hulon, mane amar development-or iye puro obosta harap. Doccho ADC, jidukko ADC agon North East-ot, mane se ADC-gunor moddhe begottun backward olode CADC-gan. Te mui aro explain gocchonge, mui honge, "Sir, ama CADC-gan backward do backward, tui sa hongor." Ami CADC-t percentage, literacy percentage bana 46%. Whereas Mizoramot 91%, whole Mizoram. Te iyen olode clear, mane amare discriminate goron, bishes guri Mizoram sorkare. Te haje ami se karonottun enokke enokke problem oye. Te 4 majo ugure mane betone no ulon. Se problem ani hoye, aro border issue, nana rokom issue bepare hoye. Te te ekdom seriously sunye. Sunine suni te hoide iye goro. April majo first week-ot Delhi ejo, Delhi mane ene ye amar loi milogi, mor loi milogi, sidu meeting guribong. Te sot state president-o thok, ebong North East coordinator jibe nahi, Doctor Sambit Patra, te olode national spokesperson aro MP, mane teyo thok, hitte North East in charge te. Te accordingly ami preparation loi loi mane Delhi jeyei. Te Delhi jeinei jeyei ama general secretary organization BL Santosh ji loi mileyoi. Milinei te hoide Amit Shah ji sumotto ami te mangochei. Ami Amit Shah ji loi hono tumi no mille te akke nahi plan an ekkena change gocche. Practically ta minister ikko mane CADC padebo. CADC aro MADC, jehetu se BJP sorkar. Tumi hoide tumi hille jogoi, sidu ja age mane hi hobar age tomar. Minister of State Nityanand Rai ji ebo, tare hoyogoi. Te accordingly te seno guri padeye. Mane minister bo ejanar poredi practical visit guri uroi. Se somossegani hobor peboi. Te se poredi last-ot de Amit Shah loi milena amar mane program anai. Te accordingly MOS-o ecche. Te idu lamba suguro mane din te pelebatte chesta gocche, hintu unfortunately mane MADC-t sidinne land guri no paregoi. Land guri no paronne mane time an dibak oye. Dibak onai idu ekkena hijecche gurinei mane iye gocche. Tobu ami jedokkani representation age bekkani dei. Te te jongon lungegoi, lungonar poredi aro amattun ekkan iye siyede. Ami hi hi discussion gocche ekkena point wise, mane point wise tumi ekkena pado. Te mui sen point wise pade hudoi, mane CM sabo nange ami padeyei. Te siyen. Te se poredi amar aro state president-e Vanlalhmuaka ji more phone gocche. Hoide, governor boi hoide CADC re sahajjo guribatte bojoman willingness age. Hoide jadi madi tumi CM o sumotto ejo milogi, tomar hi problem ta loi hogi. Mane teyo sahajjo guribo. Te senokkorinei ami tin ser jon jeyei Aizawl-ot. Te governor-o loi mileyoi. Te mane emon gom lakke governor-o loi, puro free and frank. Puro mane ami gorot jenokkuri hoda hoi, senokkuri ta loi hoda hoi pacchei. Almost 1 hour senokke te somoy di amare. Te sot ama pacchen sogan representation deyoi. Ami hoide sir, number one problem an olode amar ei je ser major betone no huloi siyen. Te siyen hingiri gora jai. Te betone no huloi de karonan olode iye jemon se representation an iyen. Subject ko request for additional fund of ₹70 crores to cover up salary deficit, December 2024 to March 2025. Sokke no hulon de ai. Ta thik se tengaun je no hulon, sigun existing budget-ottun ikkunu hoi jeyon doi. Mane di peyon de ai beton gelle barbo. Te se no hulonde sigun ami additional tenga makke. Te iyot representation-anot emon guri dole lekke, e jabot Second State Finance Commission je gothon oye Mizoramot, Second State Finance Commission-e ekkan criteria baneye, mane ADC gunore hingiri hingiri tenga dibo. Jenokke gurinei CADC re 25.04%, LADC re 41.96%, LADC, MADC re 38.01%. Te hintu dega jiyede ami 2021 hoite je Second State Finance Commission oyegan, dega jiyede ami bojora bojor ami se tengaun no pei, CADC ye no pai. Te sini ami dole explain gora oye ebong representation-o de oye. Te se karonottun mane ama budget-to senokkore hamper oi jeyegoi. Te aro je ari bojora hena hoide normal ekko ari pa jai, sibe next year-ot hena hoide carry out guri no don. Sini goda ami tare bujei dei. Te se bara aro deidi ami jenokke gurinei MADC, LADC, CADC, song song ADC, song song same power and function. Mane department tararo same, amaro same. Bekkani ekkui. Under Sixth Schedule-or hena hoide para 3 under-e ami peye Sixth Schedule. Hintu whereas ami judi staff-un sei di oi, CADC-t 1429 jon, MADC-t 1789 jon, LADC-t olode 1927 jon, mane igun olode regular staff. Iyeni mane goda ami governor-ore hoye. Te governor-e hotte iyen do hoide thik noi. Hoide iyen je sana usit, jai hok, tumi je problem ani holli, sini solve hamakkai gora puribo, se hoda hoye. Te mor confident elo, governor se bicchede guri dilung action. Te hoyede Mizoram sorkaroro do hiju financial problem age, judiyo ba Mizoram sorkarottun ami dino baredi oi, centralottun mui mage dim se hoda hoye. Te hintu unfortunately ami ejenar poredi bidire bidire aro sagori didak magon, gotige indi CM sabe no gore, eh? E senok gurinei mane bejar peyonde tara. Te senok gurinei mane iye oi jeyegoi. Te hintu ama BJP party-re hono jone bodnam guri no paribak. Ami all along chesta gocchei. Ekkan Changma hoda pani hobo, huriboyo hono pani no pai. Te ekkan hiju timing lage, jenok gurinei MADC. MADC prai tara 2 bojor, more than 2 years, ejede mane tenga eja docchonde. Te amiyo hono jebongo hono mane obode sen noi. Hiju je pursue gora pore aro. Te jenok gurinei governor-e do sen hoye hoye. Aro Home Ministry sen Amit Shah ji jenok guri hoye, sen amar ejo still pending age. Final amar mane discussion no oi. Hittei moddedi India Pakistan juddo oye. Se karonottun mane sini apadoto pending guri age. Thik senok gurinei balukko issue lonei mane ami dei. Jenok gurinei Home Ministry diyo hoi dei, Governor-e diyo hoi dei. Jenok gurinei ami CADC bojora bojora project, balukko project hena hoide ami submit guri. Jenok guri gelle bojor, bana gelle bojorot 38-o project submit gora oye. Hintu ikko project-o Mizoram sorkare, ZPM sorkare central-o idu forward guri no de. Mane puro clear case of discrimination, amare discriminate gora oi. Hini goda hoyei ami. Ta se karonottun central government-o idu ami iye gocchei de, amare special package diyo. Jehetu jedokkani ADC agon, se ADC ganir moddhe CADC gan olode most backward. Puro obosta harap. School obosta harap, road ghat obosta harap, mane everything. Te hajei amare special package deok. Hintu final hena hoide Amit Shah ji loi meeting no de, indi ama Changma leader-un, ama hena hoide MDC-gun, se sigon sagon iye loi, se sagori magana o magana iye loi, peti jinissani loi, sorong gelak hoide. Senotte iyen ekdom goda Changma-unotte, goda CADC-te ebong amar durbhagyojonok. Senokke dhoronor mane leader, stable, unstable leader onagan, mane senokke jidenagan, mui very unfortunate mone gorong ama Changma society-t. Iyeno jo mane gome dale dega jai, specially mui amar social media-t onek nanan jone hoda hodon de ole hi, ecche BJP olode ekko central government-or ikkunu lead gorer, honi? Te even ekko jo nami dami onek Narendra Modi onek nang hamar dol dol initiative lonei. Te ikkunu bottoman idu Chakma Autonomous District Council-ot dega jatte hi hakke e party-ttun e party-t, e party-ttun e party-t, honi? Te ikku toma BJP party-ttun ikku gelakke aro ZPM-ot, honi? Te senokke dhoronor judi amar leader judi senokke dhoronor judi mane stability nei bade senokke judi continuously soli thai de oi, future amar CADC gan huddur tole puribo goi mone hor tui? Kare ho, what is... Sen do obviously tole puribo goi. Karon santi gurinei dulor ikko government. Initiative lode hiju somoy lage. Te se somoyano no don. Initiative lobar lode lode jenokkuri ami hille, jedokkani initiative loye, se initiative-ani puron guribatte pojjonto somoy no don. Senokke hije icche moto leader judi jidi ejana, je unfortunate Changma society-t. Ebong mui mone gorongge CADC gano arebonge mone gorongge. Judi tara enokke gurinei oide oi. Hittei Sixth Schedule-ot dole ami judi ekkan ekkan gurinei puri di oi, je hobor pa jebo. Sot power and function hi age. Acha. Bile hingiri arebong. Noa. Emon situation age, CADC gan onyo iyet amalgamate-o hoito guri di paron doi. Judi ami puro administration puro collapse oi di oi ai, sen olai je very danger. Acha. Okay, mane, do you think, mane, tui judiyo by chance ZPM sorkar judi gore de CADC-t, jedokkani problem age amar Chakma unor, amar Changma unor do onek problem age, sini hi tara solve guri paribak mone horo ni to pokkettun? Siyen mui ekkena yo aja no gorong. Hitte hole ZPM olode, ZPM party olode tara communal party dokke. Obolat ekkan ami, mui ekkan video dekkong, Lalduama hotte. Hoide 1995 Ingrejit foreigner list ekkan baneyon MZP une. Sini MZP une dole dalai rageyon. Te hajei tarare foreigner mane tarare toga puribo. Togana. Already togeye age. Te ikkunu CADC ganot je ikkunu Changma agon, sot mane ama Mizo sidu encourage gurinei mane sidu tan borei dena CADC-t. Te CADC tara special mane ikko development fund banebak, sigunore jene tarare than di. Ecche electricity, water connection, water facility, mane even ghor pojjonto tuli dibak, senok gurinei te hoye de ai. Te hajei sen guri uroi, te se poredi jokke tara majority obak, mane senok guri emon situation age, CADC gano mane bodoli dibar senokke dhoronor target ai. Mane iyan olode tarar inner policy, mui mone gorong. Se karonottun moddedi jenokkor nei Bangladesh-ottun je Bom, Pang refugee idu agon de Mizoramot, sigun idu relocate guribatte porjonto ZPM sorkare initiative nejeye. Sen bekkune ami CADC manuchune hobor pei. Senotte mui amok, ama MDC-gune hi Changma jatto ekkenaye honno pan nahi? CADC-gan ekkenaye honno pan nahi? Judi hoj pedak bili, tara se sigon sagon jinisani loi sini no pedenei, tara do dole thedak do, doromoro stable guri thedak. Senotte bari unfortunate. Okay. Sejendi arekkan last question thebo, sir. Ikkunu je bottoman je BJP-tun je ZPM-ot sombondoi ba public-e je BJP sorkarbore jettoman mane support gocchon, ei jagat ami jo degi onno sorkarore sele mane BJP sorkarore ebar onek support gocchon. Te ikkunu hotat gurine je MDC-gun ikkunu onno iye party par ondoi. Te jigune nahi BJP-re babinei agon, tarare tui ekkan hi message dibatte sebe ekkana please doye guri. Uju guri hodo sele, advantage-o age, disadvantage-o age. Mane amar MDC-gun janai. Advantage olode ami dole dalai prepare guribar somoi peyei. Iyen judi election year-ot odo, mane ami prepare guribar somoi no dilakkon. Te ami ei bidiredi sorkarbo gocche do gocche. Hintu ami hi feel guri? Olode BJP sorkar. Hintu sabigan solette hinade judo parittun. Senokke dhoronor mane dega jiye. Ami sen feel gocche. Senotte ami jara BJP deeply rooted, BJP worker, BJP leader agi, se hittedi judi sele ami huji. Ebong ama party worker-uno bekkun huji ikkunu. Hitte senokkurinei no thenei direct janagan obala. Jenokkurinei ama BJP party-bo ekdom strong enough, jokke obok ami election fight guribatte ami ready. Jenokkurinei MP election-ot sokke bana ikko guri MDC amar, mane sokke ono sorkar ono elo amar. Je jagat sokke MNF sorkar elo, Rosik Babu CEM, MLA. Te se jagat ami 40 MLA assembly constituency-r moddhe ami iyot highest vote peyei. Motamoti around 5,000 vote mane difference. Ami, MNF-e peyede 7,000 something, ami peyede 12,000 something. Around mane 5,000 difference-an. Te se hittedi judi sele, mane BJP ugure public-e, jonosadharone kissuri san. Hintu amar leader-un thik noi de ai. Dhuri lo ejjonde sigun. Te tara judi thik thedak, se golden opportunity-gan tara dole loi pattekkun. Judi visionary odak ai, senokke hissu dega no jai. Te senotte BJP party-bor mui mone goronge iyan ekkan bless in disguise oyede ai. Jiyen do akke durinei ami ekkunu well prepare oi paribong, ebong ami initiative lobong, ami governor-e diyo hobongoi, enokke stable government tara guri no patton, iye 3 mas, se agedi hoi, senok guri hoi pola, ibe tin pola otte ai. Te haje, mane dissolve ami magibongoi, suspend, dissolve, no election ejok. Tobu sen do governor-tun hoda, te dibo no dibo. Te senotte amar mui message dibar sange amar BJP worker-unore idu olode, ja oye oye, manuchunoro dap, jehetu MDC-guneyo tara huji huji ecchon, ami hono no dagi, eneye sorkar guri lakki, guri guroi gelakkoi. Te siyen ama BJP worker-une goda hobor peyon ikkunu, mane tara gom mone noi jon, tara just political play gotton de iyen. Te senotte doromoro gurine BJP worker-un jidu CADC-t agon, bekkun doromoro guri thadok. Ami ejo sufficient time age, ami doromoro gurine organizational set up guribong. Jagai jagai huribo, constituency-t huribo, candidate, ekdom gom candidate dibong. Ekkana boyosi, siniyo goda bekkani sebong, niti adorsho hoite bekkani sebong. Sini sene je ami candidate dibong, jokke somoy eje. Te senotte ama ugure BJP-r ama district committee age, ecche amar senior leader Nirupam sir-e age. Ama ugure confident thenei thei BJP party-bot doromoro guri duri thadok, mui siyen hojoli goronge ai public jonosadharon idu. Thank you. Jaok, patturu turu bekkunore, aro tomareyo ektal huji sir, je toma somoyan amare doiche. Te thik senok gurinei ei je political-or je shift-an soler, je jagulukkan soler, iyen ugure amar Changma Times-e sob somoi update thebo. Tenotte judiyo political-or news obela judi hobor patte sele amar Changma Times-o loge somar budi thebatte hojoli telo. Patturu turu. Thank you, sir.